Sí, koya tsipatsi pinearoka, pinintakotanara kinkitsarintsi, noni nokamantin. Okanta pairani, pairani tsimatsi, ikantaitsi irora cuento. Irashi yora tsimiri. Ikantaitsiri yora, akantsiri aroka, miiri. Miiri. Tsimatsi ikantsiri iraniri manitsi, matsontsori. Entonces yora miiri raja, aitsi tsimatsiro fruto, okaratsirika inchainaki. Shimera chak, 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 shimeraka, tak. Ya iwaro. Kametsa oshiyaro inkiranki. Kametsa iwaro. Iwaro, entonces, ikanti ipokapaki iraniri matsontsori. Ikantsiri: Ani, paitaka pantsirika? Ani, na, irora nowatyaro noyatsariki. Nowatyaro noyatsariki. Ikanta: Poshiniri, ne? Poshiniri, tsame, ipakiri. Yaaki, poshimiakotaji chak, ipakiri. Yaaki, isakotaji, ipakiri. Chak, kian poshinirini, ani, je, poshinirini. Nashinake noyatsariki, ikantsiri miiri. Nashi noyatsariki, ja. Iyanini okoyojanikitsini. Iri manitsi tsimatsi iyatsariki antaroini. Ikantsiri: Pashiraja antaroni, awapirotatya, ashimiakirori. Yora matsontsori ishitinkana, ikantsi: Tsame, awapirotya. Matsontsori ishitinkanaka, iñatsi mapikira, iwakiro iyatsariki. Iwapirotsiro iyatsari. Yaetaro, tujun. Kinatawitake, shiyanaka yora miiri, atitake jino. Ikantawaita matsontsori, ikanta akaya, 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 katsitanake iyatsariro. Ikantawaita, ikantawaita. Yamini ikantsi: Arika isoronka ani, nowatyariro ña. Nowatyari. Nowaki pie, paitaki ishimiakantaka noyatsariki. Poña yakotsi, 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 ya, pawa, ira, pawaka. Te, yerinka. Irotsi isaiki jinoni. Ikanta yora miiri, ikinana janta. Ya, atsi apa ipokashitajiri itapikiri, ikantsiri: Ani, pisaikawentsiro. Ani, pisaikawentsiri pirentsi, nonintsi noyari. Pishimiakakinaro noyatsari. Pisaikawenteri. Pisaikawenteri. Awisanaki miiri, ikinanai. Jatitsi ikinawaitanai. Okanta, okantashitapari manitsi, ikantsiki yasankani, ikantsi, o. Aniranki iritakina, aniranki ja. Yamatetakina aniranki, ya nowashari. Yaminaitajiri, te iñajiri. Ya aino. Ay, katapai. Aino, ya, ya. Ahí terminó.